S.Pd. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pentas kesenian madihin dari Kalimantan Selatan, yaitu berupa sastra lisan pantun yang diiringi oleh tarbang. Madihin peninggalan nenek moyang di tahun 2014, di 2021 madihin masuk Maestro Indonesia. Sebelum ulun madihin, untuk mengambil hikmahnya, menurut keyakinan kita masing-masing, marilah kita bertepuk tangan. Tuhan berjanji kepada umatnya, barang siapa yang menonton hiburan dan bertepuk tangan, insya Allah tidak akan dikubur sebelum meninggal dunia Anda. Kalau jar ulun sebelah kiri tepuk tangan, tepuk tangan. Yang sebelah kiri mana tepuk tangannya? Yang sebelah kanan mana tepuk tangannya? Yang di muka mana tepuk tangannya? Ayo semua, tepuk tangan semua. Itu kalau miring kamu jagain tuh tampilan. Berniat lah, miringnya kada. Berdiri jadi beda barisnya. Ilahi, ila bunga, bunga melati. Bunga melati harum baunya. Awan. Lah bunga, bunga melati di palaminan. Assalamualaikum, salam yang pertama. Waalaikumsalam, pian menjawabnya. Alhamdulillah, hari ini bertatap muka. Di dalam acara Musabaqah Tilawatil Al-Quran tentunya. Pada hari ini ulun sangat berbangga, kesenian madihin ditampilkan juga. Yang pertama-tama ulun handak menyapa Bapak Sekda, Kepala Dinas dan juga jajaran Forum Komunikasi dan para pimpinan, pemangku kepentingan dan tamu undangan, alim ulama yang hadir di hadapan, Dewan Hakim yang ulun muliakan. Supaya meriah, ayo bertepuk tangan. Begitu indah Kabupaten Kotabaru, alam yang indah, pariwisatanya maju, Gunung Batu Besar di Cantung Kiri Hulu. Pulau Pamalikan itu habitat penyu. Teluk Tamiang membuat kita rindu. Pantai Gedambaan fasilitas nomor satu. Pulau Sebuku siap tuan rumah menyambut para tamu. Hadir di hadapan Bapak Camat Jaki, Camat Pulau Sebuku yang sangat dicintai. Begitu hebat beliau punya diri. Begitu banyak sidin punya prestasi. Siap tuan rumah itu ajang MTQ. Sukses acara itu pun dinanti. Permintaan ulun malam ini harus terpenuhi. Amun kawa jalan Pulau Sebuku segera dibaiki. Lampu nang tarang amun kawa ditambahi supaya urang bapacaran kada bakadap lagi. Amun kawa wisata diulahi supaya takabul tepuk tangan rami-rami. Terlebih dahulu ulun perkenalan nama. Amun kada kenal maka kada cinta. Ngaran ulun ini Haya, seniman termuda madihin tentunya. Siapa mau silahkan daftarkan saja. Semua diterima tanpa kecuali. Asal yang mendaftar jangan nini-nini. Amun nini-nini sidin kada bagigi. Umpama handak mancium bisa tacium gusi. Ujar ibu, ulun bungas banar ngalahkan artis di TV itu Arya Saloka. Memang banar sidin hanya bercanda. Gasan ading yang lagi mangamera, amun ma-SG jangan kada ingat man-tag IG ulun itu hayawara. Sambil madihin kena ulun folback haja supaya meriah tepuk tangan semua. Pada malam ini acara sungguh meriah. Siapa nanti yang dapat juara? Yang dapat juara berkah luar biasa. Memang Al-Quran perlulah dikaji. Karena Al-Quran ini kalam Ilahi. Nabi Muhammad wasiat saat ini. Banyak sekali anugerah dalam diri. Karena Al-Quran kita bisa naik haji. Karena Al-Quran orang ke luar negeri. Karena Al-Quran kita bertambah bini. Ampun ulun bertamu malam hari ini. Ulun ada hajat dalam hati, dalam dada. Bapak Camat yang hadir di muka, kepada Bapak Camat saya ingin bertanya, apakah Bapak ada punya anak wanita? Kalau ada, saya ingin sekali jadi menantunya. Biar haja di sini acara kawinnya, Bapak Bakal Said yang menanggung biaya. Terima kasih tak lupa ulun ucapkan. Mohon maaf jika ada kesalahan. Allahumma, Allahumma kasumaniwang, bunga agangan melati, kenanga bunga berkarang. Ulun tidak takut untuk melawan perang. Madihin basatu, pelah tarbang langsung bertahan. Ilahi hawan basatu, langsung bertahan. Awan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.